Anatas, wanem kain embarrassing moment bilong yu nau long taim yu grow up i kam antap? Em, yu sa Rabaul Taun em, taim kam wiken, em mipela ol mangi mipela gat wanpela kain pasin ya bilong saket. So mipela sa go long grup ya. Saket mipela sa go, olsem, sanap, mipela go, go nabaut nabaut. Bihain bai mipela kam bung, kain olsem 2 o'clock, half past 1, 1 o'clock nabaut mipela kam bung. Mipela saket, olsem, 10 toea, 20 toea, lo ol, olsem, ol save pes. Save pes lo bus stop nabaut. Sampela taim bai ol i, olsem, nogat mani, sa bai ol tok, "Shh, nogat ya, nogat coins." Tok sa, "Em orait, em orait, thank you." Na yu continue. Move on, ah. Yu move on. Go, sanap, pasim taim, lukluk, olsem ol family o save pes kam i go. Lukaut, hey, ron go. Yu laki yu kisim olsem wanpela 1 kina, wanpela 2 kina. Nogat em. Mipela sa kempen yu statim long 1 kina, so yu kisim wanpela 1 kina stap. Taim mipela tingting long stretim wanpela bia nabaut ya. 1 kina, sapos nogat 1 kina, 20 toea, no, 50 toea, 20 toea, suma 10 toea tu ya. Bro, yu statim long antap, na yu work your way. You work your way down. Na, yu aim for us, aim for us. Sore, nogat olgeta. Olsem, em orait, em orait, thank you. Oh, na yu wokim se walk of shame gen. Ai, bai yu wok olsem. Yu sem, tasol bai yu pretend olsem yu no sem. Bikpela confidence. Bro, bro. Na, olsem, the more yu mekim, yu, olsem, every weekend yu wok long mekim. Confidence bilong yu tu, ya. Yes, yes, confidence bilong yu. Next level. Em sa grow go antap ya. One year's time, bai yu no inap pilim taim ol i tok nogat, bai yu just, "Em orait." No, no worry, em, yu orait. Tamalo ko tok sa, "Em nogat, yu lukim next man pinis ya, yu lukim next man pinis." Em olsem. Planti taim em, mi sa, mipela raisim. Dispela taim em Coffee Punch, ya? Coffee Punch, ya. Em kam nupela stret. Na em ol lain lo Rabaul, ol bai sa lo John J Seeto, o Michael Christine, Michael and Christine Seeto. Daunbilo yet, em rot bilong Maltek, ya? Em mipela kam bung lo namel lo roundabout ya, mipela putim, putim olgeta mani wantaim. Skoa nau. Mipela go daun, go skoa. Isi, em, mipela go painim wanpela nambis, sindaun, dring, na bai Punch tu i bin kam nupela. No, Coffee Punch i bin kik ya, taim i kam nupela. Kik ya. Close to 100 percent. 95 percent. Nogat, ol i bin putim 50 percent, but ol i tok olsem, insait lo Punch ya, ol i bin putim ethanol, label. Label nating. Wanem ya, percentage bilong ethanol ya, go antap. Ai, na em wanpela botol ya, faivpela, sikspela man i spak. Det olgeta. Eh, bai yu krol ya. Indomilk. Indomilk stret, eh. Starting lo Coke, i go Indomilk, ha? Em, em. Indomilk sa sweet, eh. Ai, bro i wokim go orait olgeta bai olsem. Coke em, olsem, i still strong, ya? Ya, em ol, yu sa, ol taim we yu sa. Pasim sem. Ya. Dispela taim ol i tok nogat, em, bai yu pilim sem, insait em olsem yu sem, tasol outside yu pretend olsem i nogat. So yu boiman tu, ya, outside yu mas boiman.